Nō reira, e faʻahou ā tātou te fārereiraʻa i te mahana ʻāpī, i roto ai te faʻanahoraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, hau atu iho ā roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati nā roto i te reo Tahiti. E tae noa atu roto i te haʻapurororaʻa roto i te faʻanahoraʻa Web TV Hope Channel Polynésie. Nō reira, te mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo tāmau mai nei i te reo o te tiʻaturiraʻa, o te anaanatae, te peʻe, e faʻaroʻo i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati o te tuatāpapahia atu mai mua atu nei. Nō reira, ʻia maitaʻi ʻoutou pāʻatoʻa, e tātou pauroa te fārereiraʻa nā roto i te faʻanahoraʻa. E tae noa atu ʻoutou i Nūtania, e faʻaroʻo atoʻa mai ra, tae noa atu tō Tatutu i Papeari, e tae noa atu ʻoutou i tāpeʻahia roto i te mau fare utuuturaʻa, roto i tō tātou ʻoire, te motu i Tahiti nei. E tātou pāʻatoʻa mau taʻata atu e faʻaroʻo mai ra. ʻIa maitaʻi, e ʻia tauturu mai ā parau nā te Atua ia tātou, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻia riro ā te parau nā te Atua ei māʻa vārua nō tō tātou oraraʻa i te fenua nei. Nō reira, e hoʻi mai ā ia tātou, te mahana poʻipoʻi ʻāpī, i te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati, i te tumu parau, tē nā ʻō ra ē, i roto i te ʻoire moʻa. E ʻite mai tātou, te ʻīrava tā tātou e hōroʻahia mai, i roto ia i te Nehemia, te pene 11, te ʻīrava 1 tae mai i te ʻīrava 2. E ʻīrava teie tā tātou e hiʻo atoʻa mai na. E teie ā rā te ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou nō teie poʻipoʻi. Nehemia, te pene 11, ʻīrava 1 e tae mai i te ʻīrava 2. ʻIa marū te ʻīrava tā tātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua, pārahi ihora te feiā tāvana nō te mau taʻata atoʻa i Ierutarema, e te feiā i toe ra, ʻua tuʻu ihora i te terero, ʻia tae mai te ʻahuru o te taʻata ʻia pārahi i roto i te ʻoire moʻa, i Ierutarema. E te toʻoiva ra, e i roto ia i te mau ʻoire atoʻa ra pārahi ai. ʻĪrava 2, tē nā ʻō nei, ʻua haʻamaitaʻi mai ra te taʻata atoʻa i te faʻatiʻa noa mai i te parau i pārahi i Ierutarema. Teie tā tātou ʻīrava, e arataʻi ra i teie manaʻo, i niʻa i teie tumu parau, tē nā ʻō ra ē, i roto i te ʻoire moʻa. Taeaʻe Guillaume, taeaʻe Ronald, tē vai ra nei te manaʻo, i niʻa iho i teie tumu parau, i hōroʻahia mai, e te ʻīrava tā tātou i tuʻuhia mai. Māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. E haʻamaitaʻihia te Atua nō te reira. I roto i teie nei puta a Nehemia, i te pene 11, tē faʻaʻite mai ra ïa te ʻāʻamu, te ʻohipa e tupu i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera. I roto i tō rātou hoʻiraʻa mai, i roto i tō rātou ʻoire. E aha te ʻohipa i ʻitehia, ʻaita te tahi pae e hinaʻaro i hoʻi, tē hinaʻaro ra te tahi pae i hoʻi rātou. E aha te ʻohipa tei faʻatupuhia i te mau feiā faʻatere, i roto ia Nehemia, te parau ïa nō te tuhaʻa tārero ra. E ʻua tuhaʻa tārerohia te mau taʻata. ʻO vai mā te mau feiā haere roa atu i te ʻoire moʻa, e vai te feiā e faʻaea mai i roto i te mataʻeinaʻa. Roto i te parau nō te tuhaʻa tārero ra, hōʻē ānei te ʻahuru, tē haere atu ïa i Ierutarema. E te iva ra, ʻo te iva, ʻo te toe ra, tē faʻaea noa ia rātou i roto i te mataʻeinaʻa. Terā paʻi ïa te ʻōmuaraʻa nō te paraparauraʻa tā tātou. Te vai uiraʻa i teie mea, te vai ʻīrava tā tātou. Tē nā ʻō ra paʻi, nō te aha paʻi rātou i huti tārero ai, nō te feiā e pārahi i Ierutarema, e ʻo tei pārahi i roto i te mau ʻoire. Te uiraʻa nō te aha paʻi rātou i huti tārero ai. Tā tātou tē nā ʻō ra ʻua pārahi ihora te feiā tāvana nō te mau taʻata atoʻa i Ierutarema. E te feiā i toe ra, ʻua tuʻu ihora i te tārero ʻia tae mai, ʻia tae mai te ʻahuru. ʻO te taʻata i pārahi i roto i te ʻoire moʻa i Ierutarema, e toʻoiva ra i roto ia i te mau ʻoire atoʻa e pārahi ai. E ʻore i tā te manaʻo hiʻo ra, e te mau feiā i toe mai, e te mau feiā i toe mai rātou, teie feiā i huti tārerohia. Nā mua te mau feiā, te mau tāvana, te mau feiā tiʻaraʻa teitei, ʻo rātou paha ia te faʻatere i roto i te ʻoire i Ierutarema. Mai nō te huiraʻatira rā paha ia, nō te mau taʻata e au atoʻa i pārahi mai roto i te ʻoire moʻa, i Ierutarema. ʻUa maʻitihia te tahi nā roto i te tuhaʻa tārero ra. ʻIa nehenehe te tahi pupu taʻata ʻia pārahi atoʻa mai i roto i te ʻoire. Teie, nō te aha paʻi i tuhaʻa tārero ai. Teie, ʻia hiʻo nei mai rā tātou, i roto i te ʻoire, mau feiā tāvana, mau feiā tiʻaraʻa. Teie, te toeʻa o te nūnaʻa, te reira ʻōpū, terā ʻōpū paha nō Iuta, te ʻōpū o Peniamina, te ʻōpū o tētahi atu, tētahi atu. E hinaʻaro hoʻi ia rātou e hoʻi roto i tō rātou tuhaʻa mataʻeinaʻa, tō rātou tuhaʻa ʻoire, tei faʻanahohia mai, mai te tau i tomo mai ai ʻo Iteraera i Tanaana. Terā anō tau e arataʻihia mai rātou e Iosua, ʻia tae mai rātou i Tanaana, te fenua e fafauhia mai, ʻua tuhatohia te mau ʻoire, nō terā ʻōpū, terā ʻōpū. E teie rā hoʻiraʻa mai, mea ra i Ierutarema, ʻaita reʻa atoʻa, mai tā tātou i ʻite, ʻaita reʻa atoʻa taʻata i hoʻi mai, te mau tāvana e haere atu. Teie, ʻua hinaʻaro atoʻahia ia, ʻia haʻapārahi atoʻa mai te mau taʻata i roto i te ʻoire. I roto i terā ʻoire moʻa, tē haʻapāpū mai te reira tā tātou tumu parau, i roto i te ʻoire moʻa. E parau ia nō te maʻitiraʻahia, faʻataʻaraʻahia te nahoʻa taʻata, nō te ʻāmui atoʻa mai i roto i te oraraʻa ʻoire. Teie, e aha paʻi te vāhi tāfifi ē, i parauhia mai e haere roto i te ʻoire, e aha fānaʻo paʻi e haere roto i te ʻoire pārahi ai? E roto paʻi tā Nehemia, roto tā Nehemia, te Nehemia 11, tē nā ʻō ra paʻi, tā Nehemia e haʻapiʻi mai ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi. E au paʻi ʻia pārahi te mau taʻata ʻāpī i Ierutarema. Tē nā ʻō ra, roto i te ʻoire. Rātou tei hoʻi mai, mai te fenua i muri aʻe i te tāpeʻaraʻahia. E, i te hiʻoraʻa, e mea ʻōhie aʻe ʻia pārahi i roto i te mataʻeinaʻa, i te ʻoire. Teie, e fenua tō te taʻata iho, tei fatu nā tō rātou ra mau tupuna. ʻAita, terā hoʻi e te hiʻoraʻa tā tātou i ʻite ra. E, terā paʻi tau tomoraʻa o Iteraera i roto i Tanaana. Te fenua e fafauhia mai te Atua, raro aʻe i te arataʻiraʻa a Iosua. ʻUa ʻōperehia te fenua. Te taʻatoʻa, te ʻaʻanoraʻa o te fenua, ʻua ʻōperehia nā niʻa i te ʻōpū 12 o Iteraera. Teie, ʻāreʻa rā i te mea nei, terā mau taʻata Iteraera, ʻāti Iteraera atoʻa tei tītī i Papuronia, ʻia hoʻi mai rātou i Ierutarema, ʻua hinaʻaro paʻi ia te reira ʻōpū fētiʻi, te reira ʻōpū, te reira ʻōpū, ʻia hoʻi i niʻa i tō rātou fenua. E, ʻaita reʻa ia taʻata e pārahi mai roto i te ʻoire, maori rā te mau tahuʻa, te mau, mai te parau, mau ra tāvana, mau taʻata tiʻaraʻa teitei. Rātou noa i tō Ierutarema, ʻaita e huiraʻatira i roto i, mai te reira riʻi paʻi ia tō rātou huru. E, ʻua tū te mana, i te mana o Nehemia ra, e tiʻa te mau feiā, te feiā ʻāpī, tei pārahi i roto i te ʻoire. Pēneiaʻe paʻi nā feiā parau, e te feiā ʻāpī, tē vai ra te pūai, tē vai ra te itoito i roto ia rātou. Pēneiaʻe paʻi te mau feiā paʻari i te huru parau, e tono ia rātou, e tuʻuhia rātou i rāpae i te ʻoire. Nō te mea, te huru parau, e tuʻuhia rātou, e parau te feiā ʻāpī nō te ture, ʻaore rā, e paʻi te ture i te mea, e manaʻo paʻi te raʻi haere ra. ʻOia, tae mai ia terā taime, tē tāmau noa ra te paturaʻa nō. ʻUa fai mai te mea ra te hoʻi i tā tātou mōrī. Tē tāmau noa atoʻa ra te paturaʻa. ʻOhipa paʻi e ravehia ra, nō te haʻapaʻari faʻahou te patu, haʻatiʻa ia Ierutarema. E au hoʻi te mau taʻata itoito. Mau taʻata itoito. E pūai maitaʻi. ʻAe, te, e au e ʻāpī. E, ʻoia, ʻoia, ʻoia. E, te ʻaronā, tē vai ra te manaʻo? Te parau a te Atua ia rātou, nō te faʻanahoraʻa, e au rātou i hoʻi i roto i te ʻoire. Rave mai hoʻi te Atua i tāna faʻanahoraʻa ia au tōna hinaʻaro. E i roto i te reira hinaʻaro tō te Atua ia rātou, tē vai ra hoʻi ia te tahi mau mero i roto ia rātou, ʻaita rātou e faʻaroʻo. Nō te mea, tē vai ra te hinaʻaro e faʻaea i te mataʻeinaʻa, e tē vai ra hoʻi te tahi hinaʻaro e faʻaea i roto i te ʻoire. E roto i te faʻanahoraʻa, tei hōroʻahia mai rātou, tē ʻite rātou ē, tē vai ra hoʻi tō rātou fenua, ʻo tei fatuhia mai e tō rātou mau tupuna. E roto i te reira faʻanahoraʻa, mai te peu e haere rātou i Ierutarema e faʻaea ai, mai te mea ra ia te reira ē, ʻua pūpū tūtia ia rātou i tō rātou faʻaearaʻa. E nō te reira faʻanahoraʻa e vai ra i tō rātou fārereiraʻa, mai te peu ra ē, ʻua faʻaʻerehia rātou i te reira faʻanahoraʻa. ʻAita rātou, mea ra, ʻua faʻaʻerehia rātou, roto i tō rātou fārereiraʻa. E i roto i teie nei oraraʻa, tā rātou oraraʻa, tē vai ra ia te aroraʻa tā rātou e fārerei i roto i teie nei oraraʻa huiraʻatira. I roto i te parau nō te oraraʻa i te pae ʻoire, e te oraraʻa i roto i te mataʻeinaʻa. E ʻite tātou i te oraraʻa i te pae ʻoire ra, te mea huru fifi ʻē ia te oraraʻa mataʻeinaʻa. E mai te peu ē, i roto i te hōʻē oraraʻa ʻoire, tē vai ra ia te mau faʻanahoraʻa i roto, tē vai atoʻa ra ia te tāpura ʻohipa, tā te mau feiā i roto i te ʻoire e faʻanaho mai, e tē vai ra ia hōʻē utuʻa, i roto i teie nei ʻoire, e au ia, ʻia parauhia te parau tō te Atua hinaʻaro, e ʻia nehenehe ʻia ʻitehia mai teie mau faʻanahoraʻa ʻāpī, e te mau tāmataraʻa hau atu ā. Teie nei, ʻia hiʻo mai tātou i teie tātaʻi reva e faʻaʻite ra ia tātou. Nō te mea, mai te mea ra, ʻaita te mau uʻi taʻata pauroa tei hoʻi mai i Ierutarema, ʻua hinaʻaro ʻōhie hoʻi rātou e hoʻi i roto i tō rātou mau tuhaʻa fenua. E, ʻia rave rātou i tā rātou haʻamaitaʻi faʻahou tō rātou oraraʻa, e patu tō rātou oraraʻa. E tē hinaʻaro mai ra rā te mau tāvana, te mau faʻatere o te pupu taʻata i hoʻi mai. ʻIa nehenehe ia te ʻoire, ʻia faʻaotihia te mau ʻohipa atoʻa, ʻia e au ʻia ravehia. E nō te reira tumu ra, e au hoʻi ia te mau taʻata itoito. Nō te mea, e hiʻo i te mea ra, ʻaita te patu i ō, tīvī. E te ʻetaʻeta mai te tura i te haʻapaʻarihia, e nehenehe rātou ʻia ora mai te mate hau, te parau nō te ʻoire. E, mai tā tātou e ʻite, te parau nō te ʻoire pū, e te ʻoire paʻi i roto i te hōʻē fenua, i roto i te ʻoire, terā te parau rahi, mau faʻatereraʻa, mau faʻanahoraʻa, faʻatereraʻa hau. E te reira atoʻa hoʻi te hiero, te hiero o te Atua. Teie nei, e au atoʻa hoʻi ia te mau tahuʻa, e te mau ʻāti Levi, ʻia rave i tā rātou mau tuhaʻa, e ʻia riro faʻahou teie ʻoire nō Ierutarema i te, ʻia ruperupe faʻahou, mai te mūtaʻa ihora taime. Hou rātou ʻa faʻatītīhia ai. E ora i nei, e nā ʻō ra paʻi e, e tūtia nō rātou, ʻia faʻaruʻe i te reira nō te haere e ora i Ierutarema. E ora paʻi, i roto i te manaʻo ra o te feiā, e manaʻo ra, terā, e manaʻo ra i te ʻoire, i Ierutarema, e ora nā ʻō ra paʻi, e rave ra i te manaʻo e moʻemoʻe paʻi rātou. E uru e moʻemoʻe rātou, e te nā ʻō ra paʻi, e aroraʻa ʻāpī hoʻi, uru e te faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻaho, te haere mai nei ia rātou, e te huru oraraʻa i te ʻoire, tei tae i te oraraʻa mataʻeinaʻa. ʻAe. Mea pāpū maitaʻi, e ʻite atoʻa ra hoʻi paha tātou te reira i tō teie mahana, tō tātou oraraʻa. E, mai te peu e fenua tō ʻoe i Moʻorea nei, e au ʻoe roa e te ʻohipa i Papeʻete i te tahi ia faʻanahoraʻa taʻa ʻē, tā ʻoe roa, e te hinaʻaro rahi. Tō te mau motu, ʻaita rātou e pārahi hoʻi i roto i tō rātou fenua, ʻia faufaʻahia rātou, faʻahoʻona tō rātou fenua, tā rātou ʻimiraʻa. E, ʻaita anaʻe ʻohipa i roto i te fenua. E ʻua haere i roto i te ʻoire. E rave i te ʻohipa tā tātou i teie nei, e rave rahi te haere ra e horo ra i Papeʻete, nō te ʻimi ra i te oraraʻa, ʻimi i te ʻohipa. ʻO taʻa noa atu ra i teie nei, ʻaita atoʻa te mau taʻata hinaʻaro rahi ra e haere i roto i te ʻoire. Terā hoʻi ia te rāveʻa, te faʻaotiraʻa tā te mau tāvana i rave. Huti tarero. Mai te mea, ʻia ʻite 10 taʻata hōʻē, haere i roto i te ʻoire. E haʻamanaʻo atoʻa ra tātou, tē vai ra te ʻohipa i roto i te ʻoire. Teie nei, e rave paʻi e mea haere i roto i te ʻoire ra, nō te ʻori hānō, e ʻohipa tē vai ra, e tē vai ra te mau ʻōpani e haʻapaʻarihia, ʻia faʻanahohia hōʻē oraraʻa i roto i te ʻoire. Mai te peu mau ra tāvana nō roto i te ʻoire, nā vai paʻi e rave te ʻohipa. I roto i terā, hau atu hoʻi i roto i te ʻīrava piti, tē nā ʻō ra, ʻua haʻamaitaʻi mai ra te taʻata atoʻa e tē faʻatiʻa noa mai i te parau e pārahi i Ierutarema. Nō te mea, ʻaita atoʻa e riro mea ʻōhie nō rātou. Teie nei, ʻite atoʻa tātou e parau ia, mea peu e mea huti tarerohia. E tano anaʻe mai nei iho iāʻu ra, ʻaita. ʻAita paʻi e anaanatae mai te reira haere i terā ʻoire, ʻohipa e rave ra, ʻua hinaʻaro ai ʻoe e hoʻi i tō ʻoutou fare, e haʻamaitaʻi, patu ʻoe i tō ʻoutou fare, e haʻamaitaʻi i te fare. Mai te parau ra, te parau mea tuatarero e ʻaraʻu ai nei. Mai te parau tuatarero e mea, mai terā, mai terā, mai terā, mea e ture e terā. Teie nei, te vāhi mai terā, ʻua fāriʻi mai te mau taʻata i matara mai i roto i taua tuatarero ra, ʻua fāriʻi rātou ʻia hoʻi hoʻi, ʻia haere pārahi i roto i te ʻoire, nō te faʻanaho ia te tere ra ʻohipa i roto i te ʻoire. I ʻō nei paʻi tō tātou oraraʻa i teie mahana, te mea tā tātou ra, nō tātou i teie mahana e ora nei. Mea rave atoʻa te feiā e ora nei i te ʻoire, i te ʻoire pū paʻi, pū paʻi te, tē vai ra te fifi ia. Tē vai ra te fifi, e tē tuʻu atoʻa ra te mau feiā e faʻatere te fenua, e hoʻi paʻi i te fenua, te mau feiā e faʻanahohia nō te mau motu, e hoʻi paʻi ʻo, e tē tuʻu atoʻa mai ra fā tō te mau motu, e hoʻi mai nei, tei nei, e tei ora. Tā tātou i te mahana atoʻa, te oraraʻa mea ʻoire. ʻAore ʻoe i ʻite nā hea e tātara iā ʻoe nā pae. E tapu ʻore tū i te fifi ra ia. Mea rahi mau haʻamāuʻaraʻa ʻo. Mea rahi roa, mea rahi roa. Teie paʻi e mau ʻohipa tō e puhipuhi ana i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i te huiraʻa mai Ierutarema. Nō te mea faʻanahoraʻa ʻāpī tā rātou i ʻite. Faʻanahoraʻa ʻāpī i te. Mea fifi tō nō rātou i haʻamata. Haʻamata faʻanaho- raʻa ʻāpī. Faʻanahoraʻa ʻāpī. Nō te tātara paʻi ia rātou ia matara. Teie rā. Manaʻo, Rona? ʻA faʻaʻite manaʻo, tō te haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau hoʻi nō te nūnaʻa tei haere i te ʻoire, e te parau roa i ʻaraʻu ra, tē vai ra tā rātou tuhaʻa atoʻa i faʻataʻahia i te ʻoire. Tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻia haere rātou i te ʻoire ra, e ʻoia rā, ʻua faʻahepohia rātou i te raveraʻa e te hinaʻaro o te Atua i roto i te mau mea ʻāpī tā rātou e ʻite ra. E i roto i te oraraʻa ʻāpī tā rātou e fārerei ra i roto i taua ʻoire ra. Teie nei, i roto i te ʻoire ʻāpī tā rātou e haere, ʻua hinaʻarohia rātou ʻia ʻite i roto i te oraraʻa e orahia rātou, mea nā hea te tupuraʻa i roto, mea nā hea paʻi te tupuraʻa, te oraraʻa e vai ra i roto ia rātou. E uiraʻa i terā taʻo. Ara, te uiraʻa i hōroʻahia mai, tē vai ra ia tā rātou utuʻa i te ʻoire. Ara, te utuʻa i faʻanahohia mai i roto i te mea, i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia hoʻi, te faʻaʻiteraʻa ia rātou te parau nō te Atua i roto i te ʻoire ʻāpī tā rātou e ora nei. Tē ʻite ra tātou hōʻē tuhaʻa e parau na, e parau nō te ʻoire, e rave rahi atoʻa ia te rātere e tae mai nā roto i te ʻoire. Terā fenua, terā fenua, e rātere mai rātou nā roto i te ʻoire. Tā tātou i ʻite, tō tātou ʻoire Papeʻete nei, e mea rahi mau nā ʻata. Teie nei, māuruuru nō terā manaʻo, nō te mea maʻitihia te tahi mau tiʻa nō te haere i roto i te ʻoire e ora ai. E ʻere nō te haere e ora noa te tahi ora ʻōhie noa, nō te haere rā e rave te tahi tāpura ʻohipa. Nō te faʻaʻiteraʻa te parau a te Atua. Nō te Atua. ʻAe? ʻO ia. Te haʻamanaʻo roa i te mau matahiti mai nei, haere ʻoe nā roto i te ʻoire Papeʻete, terā mau feiā ʻo Sincère i mua atu ʻo, tē ʻite ra vau i te mau taʻata ʻo te te tuatāpapa, te tuatāpapa, te mau huru faʻaroʻo atoʻa. Tē vai ra tō tātou mau taeaʻe atoʻa i roto i te mau, te tuatāpapa, e tōna faʻanahoraʻa, te oraraʻa, i te hōʻē oraraʻa ʻōhie noa, fānaʻo noa. Te roa e toʻa ra te tāpura ʻohipa. E mea rahi roa i te mahana, te tupuna te reo mau mea ʻo roto i te ʻoire nei, i te ʻoire pū, te reo mau reo, e te vera te mau haʻapiʻiraʻa. ʻAe. Te mau pupu taʻata te haʻapiʻiraʻa, tē nā reira atoʻa, tē nā reira atoʻa. ʻAe. Māuruuru. E. Pardon. Tō hei, e ʻitehia ra i nei te faʻaʻiteraʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati, te tātara haʻapiʻiraʻa tāpati. Roto i te parau ʻohipa atoʻa, ʻitehia ra roto i te ʻoire, ʻaita e nehenehe ra ia rātou te faʻaite tā rātou i tītau ra. Nō te mea, roto i tā rātou mau rau ʻohipa i roto i te ʻoire nei, mea nāhea e parau nei, ʻaita tō rātou manaʻo ʻarohi roa, e tae roa ra i te mea e tītauhia mai ra. E te mea e tītauhia mai ra i nei, roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia haere ia e parau nō te parau, nō te hoʻiraʻa mai o Iesu Mesia. E roto i te reira parau pororaʻa, nō te mea ra ē, ʻaita paʻi nō ʻai mai te taʻata i haere poro, ʻaore rā, tē vai ra te paruparu o te taʻata, rau ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia, ʻaita e haere nei e au i te arataʻiraʻa, rā te faʻaueraʻa a te ʻĒtārētia, ʻia haere parau i te parau o te taʻata, ʻaore rā te parau o tō Iesu hoʻiraʻa mai. E te hinaʻarohia atoʻa hia ra te mea, te mau tāne, te mau vahine, ē? E te hinaʻarohia ra, te hinaʻaro ʻuʻana hia nei te mea, e au ʻia haere te mau tāne, te mau vahine i roto i te mau tāviniraʻa, mā te mana o te vārua maitaʻi, ē? Te ʻite ʻaroha o te Mesia. E te tītau atoʻa ra te mau vahine atoʻa, te mau tāne ʻia haere atoʻa roto i te mau pororaʻa, nā roto i te mau ʻoire. Nā roto i te mau, e te mau vāhi e tīria rātou, te vaʻe ra, e riro atoʻa e tīria, e, i haʻapiʻiraʻa nā tātou, te mau feiā e ora ra i pīhaʻi iho mai ia tātou. Māuruuru, māuruuru taeaʻe Guillaume, nō te mau manaʻo. Nō reira, te faufaʻa rahi atoʻa hoʻi ia, i roto i te ʻoire moʻa o te Atua, i Ierutarema nō Iteraera i terā ra tau, ʻua hinaʻarohia te tahi mau reo, mau rima rave nō te tereraʻa te ʻohipa o te Atua, e te hinaʻaro atoʻa hia ra te mau ʻāti Levi, nō te tururaʻa i te ʻohipa, te pae faʻaroʻo, pae vārua nō Iteraera, e ʻua ʻitehia te reira mau faʻanahoraʻa, e teie piʻiraʻa, teie faʻanahoraʻa i ravehia. Nō reira, i muri mai terā pene, i roto i terā pene 11, tae mai te ʻīrava 2, ʻīrava 3, haere mai. E ʻite mai tātou e rave rahi te tahi ā mau tāpura taʻata. Te mau tāpura, mau tahuʻa. E rave rahi, e tae roa atu i te pae hopeʻa o te pene parau nei, e mau iʻoa taʻata anaʻe tei hōroʻahia mai. I te mea ra, ʻua faʻaʻite pāpū mai te Atua. Tōna hinaʻaro ʻia faʻatupuhia, ʻia piʻihia terā ʻōpū, terā ʻōpū. Te haere e tāvini i te ʻohipa, i roto paʻi i te ʻoire i Ierutarema. Nō reira, te mahana atoʻa, te piʻi atoʻa ra te Atua. ʻIa ʻitehia tōna mau tiʻa, nō te faʻaʻite atoʻa i te parau aro, nō te parau te ʻevaneria, i roto atoʻa i te ʻoire. Oui. Nō te mea, nā tātou, e nehenehe e parau, tae roa mai Atene, te aroha o te Atua, nō te mau taʻata atoʻa. E ʻere nō te mau taʻata riʻiriʻi e pārahi ra i te ātea, e tō roto atoʻa i te ʻoire pū. E hiʻo anaʻe hoʻi tātou i te parau o te ʻoire pū teie, te reira te rahiraʻa o te taʻata, te haʻaputuraʻa. E au atoʻa ia tātou i teie mahana, te tahi mau tiʻa o te ʻevaneria, ʻia pārahi atoʻa i te ʻoire, e faʻaʻite ra, tō roto i te ʻoire. Tēnā roa te Atua. Tāpē parau, tātou te parau, tē huna iāʻu. Mai tā, e huna atoʻa iāʻu i mua. Nō reira, te taime hunaraʻa, ʻua oti, ha? Taime faʻaʻiteraʻa, ha? Taime faʻaʻiteraʻa. Taime faʻaʻohiparaʻa. Faʻaʻohiparaʻa. Nō te mea, tē piri noa mai ra te taime, e. E te mea teie nō te faʻateiteiraʻa te iʻoa o Ietu. Ietu, e, Ietu, tei rave tāna atoʻa e nehenehe nō te faʻaoraraʻa e te taʻata nei. Te taʻata e faʻaroʻo ra, e ora ia. E ora ia. ʻAita e faʻaroʻo ra. Ana hoʻi tāna faʻaotiraʻa. Parau ʻo Ietu i tāna tuhaʻa. Te mahana, mea tītau tātou e rave atoʻa tātou i tā tātou tuhaʻa. E i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, te faʻahoʻi, te faʻahaere ra tātou i mua, e te hōroʻa atoʻa mai ra te pene 12. Nehemia i te pene 12. Mā piti. I roto i teie pene parau nei, e ʻite mai tātou te mau nānaʻiraʻa iʻoa o te mau taʻata, te mau tāvini, te mau tahuʻa, o tei faʻahitihia i roto. E mea pāpū maitaʻi te tāpura. E te manaʻo, e aha ia te manaʻo, nō te aha te tāpura rahi nō te mau iʻoa taʻata i hōroʻa faʻahouhia mai ai i roto i teie pene parau? Tā Nehemia. I roto i te pene 12. Haere mai te parau nō te ʻīrava 27. Te faʻaʻite ra nei ē, ʻua tonohia mai, haere mai te mau taʻata i ʻō, nō te tomohia, te parau nō teie, te ʻāua. ʻĀvariraʻa, ʻāvariraʻa. Teie ʻāvariraʻa, i roto i ʻāvariraʻa nō te Te ʻāua i Ierutarema. Te patu i Ierutarema. Te patu ra i Ierutarema. E ʻua manihinihia rātou i haere mai i roto i te ʻāvariraʻa nō teie patu. Tē nā reira nei e tē nā ʻō ra nei e, ʻua haere mai ʻoia i roto i te parau nō te tomoraʻa e te parau nō te ʻōroʻa. E aha atoʻa paʻi teie, nō te haere mai ia e ʻārue, e hīmene. Faʻataʻi i te mau ʻupaʻupa. Te mau ʻupaʻupa rave rau, e tae noa atu i te mau tamariʻi tei faʻataʻahia nō te hīmene, haere mai ia rātou i roto i Ierutarema ʻāpī, i roto i teie mataʻeinaʻa ʻāpī. ʻOire ʻāpī. E, village. I roto i teie mataʻeinaʻa ʻoire ʻāpī, ʻo Netopafatia. Terā te tāpeʻa ia manaʻo, e? Nō te mau taʻata tē haere ʻōroʻa ra mai te mau iʻoa pauroa. E tae noa mai ʻo tē faʻaʻitehia ra e, ʻo rātou ia tē haere mai, Mai te mea rā e te tītauraʻa ra nō te hōʻē ʻōroʻa ʻāvariraʻa. Mai te mea rā, ʻua oti hope roa ia te ʻohipa i teie nei. ʻUa oti te ʻohipa. ʻUa oti te mau ʻāua. ʻAe, ʻāvariraʻa ia te hōʻē ʻohipa ra, ʻua tae ia i tōna otiraʻa, e tōna faito hinaʻarohia. E te parau ra paʻi i roto i tā tātou ʻāvae Tāpati, e te turu paʻi ia te mea, te hiero noa, te iuti, te taʻatoʻaraʻa, te patu o mea, o Ierutarema. Teie nei, e tae, ʻua tupu ia te ʻāvariraʻa. Teie nei, te ʻite atoʻa ra tātou, i roto i te faʻanahoraʻa o te ʻohipa e tae atu i te mea e oti ai, ʻaita atoʻa e ʻōhie noa. Nō reira, terā aniraʻa i te hōʻē taime, ʻia tuatārerohia, ʻia nehenehe te pupu taʻata ʻia haere mai nō te faʻanahoraʻa i te ʻohipa, nō te faʻatereraʻa, hope roa ra i te mau patu i oti te paura i te ravehia. E tae mai te taime nō te ʻāvariraʻa, ʻua tītau faʻahou ia te nūnaʻa taʻatoʻa nō ʻĪteraʻera. Teie nei, e ʻite atoʻa ra tātou, te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua riro Ierutarema e teʻoteʻoraʻa na rātou, e faʻafaʻahiahiaraʻa na rātou, te ʻoire pū, te ʻoire pū teie, e te reira atoʻa te hiero. E tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua, te Ierutarema. E tē vai ra nei te haere manaʻo nō te E i roto atoʻa i te mau taʻata i haere mai i Ierutarema, tā te mea tuatāreroraʻa, tā te mea piʻihia i te mau taʻata i haere mai, taʻata i tōna tiʻaraʻa. Taʻata i tōna tōroʻa. Taʻata tāna ʻohipa. Teie, i te reira tātou, terā mau taʻata i tuatārerohia, i topohia i faʻaea i Ierutarema. E tiʻaraʻa tā rātou, e ʻohipa tā rātou i rave. E ʻohipa tā rātou i rave. E ʻere nō te haru noa mai te faʻaearaʻa noa. Nō reira, teie mahana atoʻa e hiʻo nei tātou, e piʻi ra te Atua, e nehenehe atoʻa te mau tiʻa, mau tino nō te tau, haere atu i te ʻoire nō te ʻohiparaʻa. E nō te faʻaʻiteraʻa i te parau, te ʻevaneria a te Atua. I te nahoʻa rahi taʻata e rātere mai nā roto i te ʻoire. Nā roto i te ʻoire. E, parau pāpū te reira. E. Teie, mai te ʻite atoʻahia, roto ia Ierutarema, tē vai ra te mau nūnaʻa taʻata e haʻati ra nā rāpae. Nā rāpae, e. Terā mau fenua ʻē, terā mau nūnaʻa nō rāpae atu ia ʻĪteraʻera. Te ora ra rātou, te hiʻo noa atoʻa mai ra rātou. E taime ra, tē haere atoʻa mai ra rātou i roto i Ierutarema. E au atoʻa ia te mau tiʻa, mau tāvini haʻapaʻo maitaʻi nō te Atua. E au paʻi, te hinaʻaro paʻi o te Atua, ʻia rave maitaʻihia paʻi tāna, ā, te mau ʻohipa. Ā, tāna ʻohipa, ʻia rave maitaʻihia. I roto i terā, te Nehemia pene 12. Te Nehemia pene 12, te ʻīrava 1. Teie hoʻi te feiā tahuʻa, e te mau ʻāti Revi, i haere atoʻa mai rātou, ʻo Zerubabela, i tō rātou tereraʻa mai. Teie, tē vai ra te huiraʻatira, e tē vai atoʻa ra te mau taʻata tiʻaraʻa teitei, te mau ʻāti Revi. E roto ia tāpura iʻoa rahi tei hōroʻahia mai i roto i teie Teie, i roto i te manaʻo te haʻapiʻiraʻa Tāpati, faʻahiʻoraʻa e, tātou e ʻite mai te, i te Atua tōna mau taʻata, terā vāhi, terā vāhi. ʻAita mea moʻe i te Atua. ʻAita mea moʻe. Tōna mau taʻata. E piʻi nei te Atua te reira taʻata, te reira taʻata. Tāpaʻo ia i tōna, e aha te tāreni, e aha te ʻohipa te mana e terā taʻata i te rave. ʻUa ʻite atoʻa te Atua i tā tātou tāreni, e te reira taʻata, i te, terā tāreni. Tā ʻoe, tāʻu, tā te, nā reira atu. Nā reira atu, nā reira atu. Teie, piʻi atoʻa mai te Atua te taʻata nō te tāvini i tāna ʻohipa. Tāpaʻo ïa tē vai atoʻa ra tōna here i niʻa iho iāna. Tē vai ra tōna haʻapaʻo maitaʻi. E ʻia ʻore ʻoe e faʻaʻohipa tā ʻoe tāreni ra, ʻāuaʻe mōrohi atu i te faufaʻahia. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, tē piʻi nei ā te Atua. E piʻi nei ā te Atua i tōna mau taʻata, terā vāhi, terā vāhi, nō te haʻaputuraʻa mai, nō te rave i te ʻohipa, nō te tāviniraʻa i te ʻevaneria nō Ietu Metia i roto i tō tātou oraraʻa nei. Oraraʻa. ʻOia. E i roto i teie faʻanahoraʻa i tā te Atua, ʻua faʻaineine atoʻa te Atua i te faʻaʻoaʻoaraʻa i te mau taʻata o te rave i te tāpura ʻohipa, tei raro i tōna hinaʻaro, i roto i teie tomoraʻa patu tei faʻaʻitehia mai i roto i tā tātou mau taiʻoraʻa. E fānaʻo rahi tō te mau taʻata i te haereraʻa mai i roto i te tomoraʻa o teie nei patu ra, ʻua faʻaʻoaʻoa te Atua ia rātou. Tē vai ra te mau feiā rave pehe, tē vai ra te feiā hīmene, pauroa te reira mau mea, nā te Atua te reira e faʻanaho. E fānaʻo, faʻaʻiteraʻa ia tātou atoʻa ē, roto i te tahi tō tātou, tē vai atoʻa ra tā te Atua faʻaʻoaʻoaraʻa ia tātou. ʻIa fā mai terā ʻoire moʻa mata patu ra mai. E ʻoaʻoa tā te Atua e faʻataʻa nō tātou. E teie ʻoaʻoa, tē nā reira i te Torinetia 1 pene 2, i te ʻīrava 9. Mau mea atoʻa tā te Atua e faʻanaho, ʻo tā te taʻata e here i te Atua, ʻaita ia mea i ō aʻenei i te feruri. Feruri o te taʻata. ʻAita atoʻa i ō i te tariʻa. ʻAita, e tae noa atu, e te mata, ʻo te parau. ʻAita. ʻAita. Te mea i faʻahere. Tā te Atua e faʻaherehere nō tōna mau taʻata. Tā te Atua e faʻaherehere ra nō te feiā tei here iāna. Amen. Nō reira, e ʻaroraʻa rahi tā tātou i teie ao, te pae Papuronia tā tātou e ora nei, e ora, e ʻaroraʻa rahi atoʻa tā tātou i teie mahana. Nō te tītauraʻa paʻi tātou terā Ierutarema ʻāpī. Ierutarema ʻāpī. E nā tua e te parau fafau a te Atua, tuʻu ia tātou mai tā ʻĪteraʻera, e tā rātou parau fafau a te Atua, te vai atoʻa ra te mau fifi tā tātou e haere, mau tāmataraʻa, e tomo atoʻa tātou nā roto i terā fifi, mau fifi. E ʻere i te mea ʻōhie e faʻaruʻe i Papuronia. E ʻere i te mea ʻōhie, e ora ia rauhia, ia ʻimi i terā pātireia. Ia tomo hoʻi, pori nō te tomo i roto i pātireia, mea rahi mau faʻaʻereraʻa, tei tātou ia haʻapae te reira, e nō te tītau. Mea ʻāreʻa rā, ia au te mau pene parau i hōroʻahia mai nā tātou, te rahiraʻa iʻoa, te mau taʻata tei tāpaʻohia. Teie mahana, tē vai ra te puta ʻĒtārētia. E te parau tā ʻoutou i haʻapaʻo i ʻoutou, nō te mea ʻua vī te vārua ʻino ia ʻoutou. E ʻoaʻoa rā ʻoutou, mai te mea ʻua pāpaʻihia tō ʻoutou iʻoa roto i te puta i te reira. Nō reira, nō te pāpaʻihia tō tātou iʻoa roto i te puta i te reira, e au ia te tahi oraraʻa auraro, faʻaturaraʻa i tō tātou Atua, e auraro hoʻi i te peʻeraʻa i tāna mau arataʻiraʻa, tāna mau faʻanahoraʻa, e hautū iho ā rā, e tae mai te ʻere, tae mai te paruparu, e ora ai noa te ʻāʻau haʻehaʻa nō te tātarahapa. Fāʻiraʻa i tā tātou mau hapa, e ia hoʻi mai iā Ietu ra. Nō reira, te piʻiraʻa tāmau tā te haʻapiʻiraʻa tāpati teie hepetoma e hōroʻa mai nō tātou, ia noaʻa terā ʻāʻau tātarahapa, terā ʻāʻau haʻehaʻa, e ia ʻite tātou te faufaʻa ia hoʻi i te Atua ra. ʻOia. E ʻoe, e tui tō tātou mau taiʻoraʻa, te tītauraʻa paʻi te Atua ia tātou e hoʻi paʻi. Mai roto i te pene 59, tē nā ʻō ra paʻi, inaha, ʻaore te rima o Iehova i poto, e ʻore e tiʻa iāna ia faʻaora, ʻaore hoʻi tōna tariʻa i turi, e ʻore e tiʻa iāna ia faʻaroʻo, nā tā tātou rā hara i faʻataʻa ia tātou e tō tātou Atua, e nā tā ʻoutou parau ʻino i huna ai ʻoia i tōna mata ia tātou, i ʻore ai ʻoia i faʻaroʻo mai. I faʻaroʻo mai. Teie, terā te fifi o ʻĪteraʻera, terā tā, te hōpoiʻa tītī ia. E tae ra ki te mea o ʻĪteraʻera, te ʻite o ʻĪteraʻera i tōna fifi, i tōna māuiui, terā tōna fāriuraʻa i tōna Atua, e terā tōna fāʻiraʻa i tōna Atua, fāʻiraʻa. E te reira mea, ʻua ʻite mai te Atua i te reira mea, e ʻua ō mai terā aroha, terā here tō te Atua, terā paʻi e Atua, parau ra e Atua aroha, ʻua hoʻi mai, ʻua ō mai te reira mea roto i te Atua. Nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻoia ā huru, tē tītau noa ra te Atua ia tātou e ia hoʻi. Teie atoʻa piʻiraʻa tā te Atua, ʻeiaha atoʻa e tātou tāpeʻa noa nō tātou nei. Ia faʻaʻite-atoʻa-hia rā i te mau taʻata tupu atoʻa, tō tātou mau hoa, tō tātou mau ʻōpū fētiʻi ānei, ia ʻite atoʻa rātou te piʻiraʻa a te Atua, ia nehenehe e tātarahapa atoʻa e hoʻi mai. ʻOia, ʻoia. Teie nei, e hoʻi nei mai tātou i niʻa i terā ʻīrava i hiʻohia mai ānei i nanahi nei, terā i roto i te Teuteronomi, pene 30, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 6. ʻĀfaʻi-tītī-noa-hia atu ā ʻoutou i te mau fenua. ʻĀ, ʻāfaʻi, hāmani-ʻino-hia ʻoutou, ʻāfaʻihia i te ātea ē. ʻIa tātarahapa ʻoutou, e nehenehe ā te Atua e roaʻa mai te faʻanahoraʻa nō te faʻahoʻi mai i roto i te ʻoire i Ierutarema. E te ʻohipa ia tā tātou i terā nō ʻĪteraʻera, te mea i te tau o Etera, o Nehemia, Zerubabela mā, ʻua tae i te ʻōtiʻa i faʻataʻahia e te Atua, ʻua tātarahapa rātou, faʻaʻite ʻāʻau, ʻua ʻite paʻi te mau, ʻua ʻite ʻo Nehemia, ʻua ʻite tō Etera teie parau fafau, ʻōpua ra e hoʻi. ʻOia. Te parau mau, tē faʻaurua ra te Atua i roto ia rātou. E nehenehe te Atua e faʻaurua mai, ʻaita ʻoe e rave. ʻIa faʻaurua mai rā te Atua ia Etera rā ʻo Nehemia, ʻua tiʻa rāua, ʻua rave tā rāua tuhaʻa. Nō te arataʻi e faʻahoʻi i te nūnaʻa. Zerubabela mā, ʻua hoʻi mai. E hoʻi mai ia Ierutarema, e patu faʻahou te ʻoire, patu faʻahou te hiero, e haʻapaʻari faʻahou te patu. ʻIa nehenehe ʻĪteraʻera, ʻia ʻite-faʻahou-hia tōna hanahana, tōna tiʻaraʻa mana i vai ra i mūtaʻa iho. Nō te mea e parau rahi nō te hiero o Ierutarema. Te hiero ia tā Toromona i patu. ʻUa riro e hanahana e te ʻoteʻoraʻa nō ʻĪteraʻera. Nō ʻĪteraʻera. Tae mai ra tā rātou faʻaroʻo ʻore. E, te reira. ʻO, tae mai te nuʻu Papuronia, ʻua māhehia. E ʻua faʻaʻino-roa-hia. E te mahana, te hoʻi ra. Teie nei nō tātou atoʻa, ʻua ātea ana paha tātou i te Atua, tāiva ana paha. E te parau ra te Apokalupo, tariʻa tōna ra, ʻa faʻaroʻo. Faʻaroʻo, e. E hoʻi, e hoʻi, te piʻi mai ra te Atua. I roto i te Apokalupo pene 3, ʻīrava 20, ʻa ora, inaha tē tiʻa nei au i te ʻūputa, tē pātōtō atu nei. E faʻaroʻo mai te hōʻē i taʻu reo, e ʻiriti i te ʻūputa, e tomo atu i ʻō ʻōna ra. Te mahana, nō te mau tuahine, te mau hoa, terā reo, terā pātōtō tā Ietu, te pātōtō noa. E parau pāpū te reira. E te vāhi maitaʻi roa, tō tātou paʻi Atua, i faʻaʻite paʻi ʻōna iā ʻoe, nō reira, e te paʻi tā te taʻata e pariraʻa i te Atua. Nō te mea, e faʻaʻite ʻōna iā ʻoe nā mua. Nā mua aʻe ʻoe e rave i te ʻino, e rave i te maitaʻi. Faʻaʻite ātea paʻi te Atua iā ʻoe. E rave paʻi te ʻīrava, te Teuteronome pene 30, 19. Tē nā ʻō ra paʻi te Atua ē, te tiʻaoro nei au i te raʻi e te fenua. Ei ʻite nō ʻoutou i teie nei mahana, e ʻua tuʻu au i te ora e te pohe, i te maitaʻi e te ʻino, i mua iā ʻoe. E teie nei, ʻa rave i te ora, ʻia ora ʻoe e tō ʻoe ra huaʻai. E faʻaara ātea paʻi te Atua. Faʻaara mai te Atua. Nō reira, nō tātou atoʻa te tau, e nō te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra. ʻEiaha nō tātou nei. ʻEiaha tātou tāpeʻa nō tātou nei. Terā piʻiraʻa tā te Atua, nō te mau taʻata atoʻa e ora ra i te tino o te fenua nei. Fenua nei. Te piʻi e te Atua e tātarahapa. E te Atua e, tā tātou e parau nei, e te pātahuna. E faʻaara ātea mai ʻōna. E te mahana ʻua faʻaara ātea mai te Atua, tae te hōʻē mahana e hoʻi atu. E te parau te Atua, ʻa rave i te mea maitaʻi. ʻUa tuʻu nā mea i mua iā ʻoe, te ʻino e te maitaʻi, te ora e te pohe. Mea, parau atu ra vau, ʻa rave i te maitaʻi, ʻia ora ʻoe, e tō ʻoe huaʻai, e. E faʻaara ātea paʻi tō tātou Atua iā tātou. ʻIa paʻi mure e pari ē, ʻaita paʻi ʻoe e faʻaʻite mai, ʻaita. Tae Ronald, e te manaʻo. E te parau ra te haʻapiʻiraʻa Tāpati ē, mea hinaʻarohia nā te Atua te mau feiā itoito. E. Mau feiā tuatāpapa. Te tuatāpapa, e faʻaʻohipa i tāna parau. E ʻo tē haere roa nei te ʻaroraʻa, e? Te parau ra i ʻō nei ē, mea faufaʻahia hoʻi te reira, nō te Atua, nō te mau taʻata itoito. E ʻia nehenehe atu e pā tāna i manaʻo, nō te taʻata nei, ʻia faʻahopehia tō rātou mau hinaʻaro. Hinaʻaro te Atua, i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa. E muri mai, tē nā ʻō ra ē, i roto i teie faʻanahoraʻa tā Nehemia, i roto i te paturaʻahia mai te patu, te patu i Ierutarema, tē faʻaʻite ra i ʻō nei ē, ʻua riro teie nei paturaʻa i pāruru atoʻa ia rātou i te taime haʻamoriraʻa. E ʻaita ana teie paturaʻa i patuhia, i ʻāhua i te faʻanahoraʻa, e riro ia tā rātou haʻamoriraʻa i te fifi. E tē nā reira ra i ʻō nei. E muri iho atoʻa, e mai te peu hoʻi ē, tē vai ra te patu ē, ʻaita e peretiputero ʻaore rā, ʻaita e tahuʻa, e fifi atoʻa hoʻi ia. Mau haʻamoriraʻa. E tē nā ʻō ra ē, te haʻamoriraʻa e haʻamorihia ra tei roto ia i te fifi. E aha te mea tītauhia mai ra, i roto i tō tātou tiʻaraʻa, tē vai ra te reira tiʻaraʻa tōna, te reira tiʻaraʻa i tōna, tāna ʻohipa, te reira tiʻaraʻa i tāna ʻohipa, tē nā ʻō ra ē, e faufaʻa rahi na te reira nō, i roto i te oraraʻa Teretetiano, e ai te faʻanahoraʻa a te Atua, i roto i te tereraʻa ʻohipa a te Atua. E ʻia riro hoʻi te reira nā tātou, ʻei ʻohipa atoʻa nā tātou, i roto i te faʻaoraraʻa i te taʻata, i te parau nō te hoʻiraʻa mai tō tātou ra Ia, māuruuru te mau manaʻo. Te mea tē haʻamanaʻo ra vau terā parau a te perofeta Amota. Amota pene 3, ʻīrava 7. E, mai terā manaʻo tā e faʻaʻite atu nei. Tē nā ʻō ra, ʻaita te Fatu ra ʻo Iehova e peu i rave, maori rā ʻia faʻaʻite i tāna parau i moʻe i tāna ra mau tāvini i te mau peropheta. E hou te Atua a rave i te tahi faʻanahoraʻa, nō te maitaʻi ānei, ara nō ʻino ānei ravehia, ʻua faʻaara ātea mai te Atua. E ʻaita e peu a Iehova i rave, maori te faʻaara i tōna mau tāvini, ʻua ʻohipa i tupu mai. ʻUa ʻohipa i tupu. Ia te mahana, e te peu tē piʻi mai ra te Atua, tāmau ʻia hoʻi mai iāna ra, ʻia hoʻi mai i Ierutarema. E faʻaara-ātea-hia mai tātou. Tei ia tātou faʻaotiraʻa. E mea tupu noa mai terā. E te mea tupu noa. E ʻere i te mea manaʻo-noa-hia e te taʻata. E taʻata, e taʻata. ʻUa pāpaʻihia. Pāpaʻihia nā roto i te faʻauruaraʻa a te Vārua o te Atua. Paura taʻata e faʻaroʻo nei. Mea rahi taʻata, i roto i te oraraʻa, te taʻata e tātou nei. Mea rahi te faʻaroʻo teretitiano. Mea te vera rā te putapū i te parau a te Vārua Maitaʻi, e niho i te pāpaʻiraʻa moʻa, e faʻaararaʻa. Te manaʻo rahi ra, maori rā tē piʻi mai ra te Atua ia tātou tātarahapa, e iho i te hōʻē. E mea te peu pāpaʻi, e tupu. E maru, maru. Nā te Atua te parau, nā te Atua e faʻatupu. Terā te mea e hiʻo tātou tupu. Hiʻo rā i te raʻa, hiʻo rā te tupu faʻatupu. I nā reira, tē faʻahiti ra tātou te parau i ruru. Piʻi te Atua. Piʻi te Atua. Faʻatae te Atua. Terā, i te hea te huru te piʻiraʻa, ʻaita e tātou i reira. E hia paʻi ia te faʻaroʻo terā piʻiraʻa, e hia paʻi, te uiraʻa paʻi, e hia paʻi te faʻaroʻo i terā piʻiraʻa? E ʻore noa te taʻata e faʻaroʻo, ʻua faʻaroʻo rā te ʻanimara e tomo. Teie nei, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te tāpura, tō ʻĪteraʻera hoʻiraʻa i Ierutarema. Tāpurahia mai te papaʻaraʻa tupuna o te taʻata, te rahiraʻa te mau ʻāti Levi hoʻi mai, te rahiraʻa terā ʻōpū, terā ʻōpū. Tē hōroʻa-atoʻa-hia ra te tāpura nō te ʻanimara. Nō te ʻanimara. Te mau mea ora atoʻa tā te Atua i hāmani, hinaʻaro te Atua e faʻaora atoʻa hoʻi. Nō reira, nō tātou taʻata nei, taime maitaʻi ā teie, taime ā teie e nehenehe tātou e faʻaoti tā tātou faʻaotiraʻa. Faʻaotiraʻa, e rave i tā tātou māʻitiraʻa, e mau pāpūraʻa. ʻIa vaiiho tēnā pono mai, te mau mea atoʻa e huti ra i te aho, ʻia haʻamaitaʻi atu i te Atua, e tātou ā, tātou. E atu ā paʻi ia tātou ā. E atu ā paʻi tātou, e taʻata nei, tei hōroʻahia mai te hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē. I manaʻo ai tātou e ʻua hau ai tātou i te ʻanimara. Mai te reira te feruriraʻa, faʻanahoraʻa, te ʻohipa, e aha. Te ʻanimara, haere noa nō tōna haeraʻa. E ʻite atoʻa rā tātou te mahana, e parau nō te manu. Te mea e toʻetoʻe nei te fenua Farāni, e taui rātou e faʻaora rā. Mea rere noa, ʻaita e ʻaveiʻa. ʻIa rere rātou, e tāpae hoʻi rātou tō hai tātou hinaʻaro. ʻUa ʻite te ʻanimara e haere ʻōna i hea. ʻUa ʻite te ʻanimara e aha te mea maitaʻi nōna, te vāhi maitaʻi nōna. E nō te aha paʻi ia tātou, e aha paʻi tātou i te E aha atu paʻi ia tātou te taʻata nei. ʻAi. Faʻaitoito nei. E tā te Atua te piʻiraʻa, e ʻere nā te taʻata. Roto ʻana nā roto i te mau pure, tauturu. Fāriʻi te ʻāvaʻe, te Vārua Maitaʻi. Te pure ʻana nei ra, e rave i te mau haʻapaeraʻa māʻa, tātarahapa. Tātarahapa. E ʻia ʻite tō hai tē hape ra tātou, tē fifi ra tātou. Hape te faʻaroʻo. ʻIa ʻite e rahi roa te parari. E parari, e te mea patu rā, e faʻatiʻa, faʻahoʻi mai te parau nā te Atua i niʻa i tōna vairaʻa. E mea tā tātou te ʻite, ʻua hurihia te parau mau i raro. Hurihia i raro. Nā Taniera e faʻahiti ra terā parau. Taniera pene 8. ʻAore, te mana, e taua mana ra, Pene 8. E Taniera pene 8 e te ʻīrava 10. ʻĪrava 10. Tupu atu ra hoʻi e tae roa hia ai tō te raʻi ra. Tupu atu ra hoʻi e tae roa hia tō te raʻi ra. E ʻua huri mai ra i te tahi pae o te raʻi ra i raro. E te mau fetiʻa i raro i te repo. E ʻua tātaʻahi ihora. E ʻīrava 11, ʻua faʻarahi atu ra ʻoia iāna iho i te ariʻi o taua nuʻu ra. E ravehia ihora te tūtia nō te mau mahana atoʻa ra iāna, e haʻaviʻiviʻi ihora i tōna vāhi moʻa ra. Teie nei. Mea rahi te mau ʻohipa ʻua hurihia. Hurihia. Parau nā te Atua, te faʻanahoraʻa tā te Atua. E te mau haʻamoriraʻa tā te Atua i tuʻu mai. ʻUa vāvāhihia, ʻua hurihia i raro. Te reira te patu tā tātou e faʻatiʻa mai. Faʻatiʻa mai. Faʻatiʻa, ʻoia, maori rā ʻia faʻahoʻihia te parau mau i niʻa i tōna vairaʻa. Vairaʻa mau tā te Atua i faʻanaho. Nō reira, e mea rahi ā te piʻiraʻa, te mau tītauraʻa. E te parau nō tātou ʻia hoʻi i Ierutarema, maori rā i roto ia Ietu. I roto ia Ietu, e. ʻAita atu. Te ʻūputa. Te ʻūputa. ʻAe, te parau ra ē, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau e te ora. ʻAore te taʻata e tae i te Metua ra, maori rā, e. Te ʻūputa nō te tomoraʻa i Ierutarema, nō tātou i teie mahana, nā roto ia Ietu. ʻAita na e roto ia Ietu. Ietu. E atea terā vai i rāpae. E te pohe terā e tiʻa mai ra. Te pohe terā e tiʻa mai ra. E ia au te manaʻo nei, teie mahana, ʻua hurihia te parau mau i te repo. I te repo. ʻAita e haʻapaʻohia ra, ʻaore, ʻaita e taʻuhia ra, ʻaore rā te rave hapehia ra. E rave hapehia ra. E te piʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa tāpati te nehenehe e faʻatae mai ia tātou teie mahana. Maori e faʻatiʻa terā mau patu parari. Maori e faʻahoʻihia te parau mau, te ture a te Atua, tāna faʻanahoraʻa, tāna mau arataʻiraʻa, faʻahoʻihia i tōna vairaʻa. E tāere mai, hoʻiraʻa mai ʻĪteraʻera i Ierutarema. ʻAita rātou hāmani hoʻi patu ʻāpī. ʻAita paʻi rātou patu hoʻi patu ʻāpī. ʻUa tātaʻi rātou terā mau patu i parari. Teie mahana, ʻaita tātou piʻihia e rave mai te tahi parau e rāpae mai. Te tahi parau rāpae mai. Rāpae mai. I hea nei tā tātou faʻanahoraʻa. Terā patu. Tā te Atua, tei vāvāhihia, tei faʻahuru ʻē hia, tei tātaʻahihia i raro, faʻahoʻi nei tōna vairaʻa. E faʻahoʻi nei tōna vairaʻa. Te reira. Te piʻiraʻa ē, te tahi manaʻo nō Iesū te parau, te ʻoire moʻa. Pāpaʻiraʻa moʻa teie. Nā te Atua te pāpaʻiraʻa moʻa. Teie nei, haʻamanaʻo atoʻa ra, ʻua poroporo atoʻa tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, terā mahana mātāmua tā tātou tuatāpaparaʻa, te parau nō Peretatara. Peretatara, e. Rave ʻōna te mau ʻāuʻa nō te hiero o Ierutarema. Rave ʻōna e inuraʻa nāna. Faʻatupu ra i tāna ʻārearearaʻa. ʻĀrearearaʻa. Te reira hoʻi te mea, ʻaita, mea te Atua. ʻAita e tiʻa. ʻAita e tiʻa. Teie nei, ʻua faʻaitohia, taiʻohia tō ʻoe parau. ʻAita e tiʻa. ʻAita e tiʻa. Faʻaitohia, ʻaita e mau ra. ʻAita e mau ra. Te mea, ʻamaha te parau, te reira hoʻi te mea. Nō reira, ʻeiaha paha tātou e tiaʻi roa ʻia tae roa i terā taime, faʻaoti ra tā te Atua. Fātata atoʻa hoʻi ia mai te ʻūputa o Noa. Tāpiri nei te ʻūputa, ʻaita e tātaʻi tātara. ʻAita e tātaʻi tātara. Te mea, tē parau ra Ietu ē, tē vai mahora ra te ʻūputa. ʻA tomo mai. ʻA tomo mai. Nō reira, fātata tātou i te tae i roto i te mea hopeʻa roa. Tē vai ra paha te tauroa nā manaʻo. Tae roa nā manaʻo hopeʻa. Manaʻo hopeʻa, hinaʻaro e parau ia tātou i teie nei, te mea nei, mai te peu ē tātou e tē hiʻo ra i te parau nā te Atua, i tō tātou feruriraʻa. ʻA haʻapaʻo ia i tō te Atua hinaʻaro. ʻIa here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau. ʻAita terā atoʻa, terā noa, terā atoʻa te manaʻo, terā, mai te peu ē tē ʻite ra, ʻua māramarama tātou i te mea tā te parau a te Atua e faʻaʻite mai ra ia tātou, ʻaita e taime, tōna faʻanahoraʻa, e ʻere i te taime faʻaineineraʻa, ʻia faʻaineine i te taime. Tōna faʻanahoraʻa, te mea tiaʻi ra ia nō tātou. ʻIa tae terā mahana hoʻi mai tō tātou Faʻaora. E parau te reira i te manaʻo ʻoaʻoa roa e, ʻua parau mau, ʻoaʻoa atoʻa i te reira, te faʻaʻite haʻapiʻiraʻa tāpati, te oti ra te ʻāuʻa i te patu ia te hiero o Pauro, ʻua tupu ra atu i te ʻoaʻoa ra atu, mai te reira tā tātou e tiaʻi ra, Terā mahana, te mua atu ia ʻoaʻoa. Te mua atu ia ʻoaʻoa. Tā noa e te māmona o, nō i tā tātou. Māuruuru. Ierutarema tā tātou e tiaʻi nei, tā te Atua e piʻi ra ia tātou i teie nei, i roto i te pātireia, i te reira. E hope te reira i niʻa i te parau faufaʻa tā Ietu i parau mai. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua. E tē piʻi mai ra te Atua, ʻia hoʻi tātou i te fare. Nō reira, māuruuru, tō ʻoe mau manaʻo, māuruuru nō te tau hora tā tātou i rātere mai. E faʻaoti atu e tātou i teie nei faʻanahoraʻa nō teie mahana. E faʻaoti ā tātou nā roto i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi mātou iā ʻoe nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. E ʻo tē vai tāmau roto pū i mātou nei, te auraʻa e mātou ʻia tuatāpapa ʻia heheu, i raro aʻe i te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mātou e aha rā tō ʻoe hinaʻaro, e aha tā ʻoe poroʻi, e aha tā ʻoe hinaʻaro e te haʻapiʻi mai nō mātou i teie tau nei. Inaha ʻua riro ʻĪteraʻera e hiʻoraʻa nā mātou, e haʻapiʻiraʻa nō mātou e ora ra i te anotau hopeʻa. Faʻaʻite atoʻa mai tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tei te pae hopeʻa roa mātou, tei te ʻūputa roa, tē hoʻi vave mai nei Ietu. ʻIa aroha mai tā mātou pure, tauturu mātou ʻia ineine, pārahi ineine i te mau taime atoʻa, inaha tē fā mai ra, tē hoʻi mai ra tō mātou Fatu Ietu. Haʻamaitaʻi mai, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa, tē faʻaroʻo tāmau mai, parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻia vai atoʻa tā ʻoe haʻamaitaʻi, tā ʻoe tauturu, e te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi i roto atoʻa ia rātou. Tā mātou teie pure tāparu iā ʻoe te Atua, ʻia aroha mai, e faʻatae atu e mātou te reira, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.